Voilà, musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on, on teddungal, mi yecci on muraaɗo moƴƴo, no accana en hakke ko jaawo natana. On tigi musidɓe, assistance humanitaire d'urgence, wondude e partenaire maɓɓe ɓen e élément maɓɓe ɓen fof no ka terrain hannde kadi e o ala ɗo. Haray noon ko jaawo natana, hiɗon anndi hiɗen toppiti e golleeji. Haray exactement ko ɓe juuɓe ɓe ittuɗen, faalaɗen ittude. Daakiiɓe ka baarji, on yaafanto lan si haala kan teddi, on tini ko non yewtirten, parce que ko ɗum woni haray, woni ko ɓe suɓi. Kono non, musidɓe, huunde laawaaki, fanndu e men won ko yaltingol ɓe ɗum ɗon, artira ɓe ko moƴƴi, ɓe hoota ka ɓeynguureeji maɓɓe. Hannde, alaa musidɓe, hara miɗen weltani julɓe Alla ɓen fow, haray en fuɗɗike yahugol ka ɓeynguureeji maɓɓe, yiitiden e famiiji ɗin, humpondiren e ɓeynguureeji ɗin, haray humpondiren e maɓɓe, ɓe holla en sombo haray ko yaltini ɓe e gaa, yewten haray biro ko humpitiɗen kon. Haray non ɗo en ƴetti ɗo aadenjo gooto, haray ko sowi ɗon e maɓɓe ni. Oo ɗoo jiwo ko sowi ɗon nii ɗe, haray en artiri mo ka famille maɓɓe on. Haray non en yettay nembiro makko ɓe tawɗen ɓe gaa, on ma barke la pause. Voilà musidɓe, no hirɗo ni, haray miɗen ari ka nembiro maɓɓe gaa ɗe, haray men faala yewtude e maɓɓe, men annda ko nduwde sombude no. Nene, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No hay fi buy nene? No hay fi buy nene. Ngacca nene hakke nani? Hakke o ala bobo. Aray ko Mariam Touré min netti, miɗo hewti ka meɗen gaa ko jam wona tana. Awa ni. On yaafoto no wona yawre moɗon. Haray ko addi mi ko maapunde. Ko ballal amen. Ko ballal nene. Ko haray woni, ballal amen nene. Woni ko addi men nan nene. Yo Allah newnan en moƴƴere. Allah ko amin. Haray ɗon anndi o jiwo ɗo. Miɗo anndi mo. Awa nene. Ko ɓiɗɗo an. Ɓiɗɗo mo. Ɓay ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo an. Awa nene. Ko ɓiɗɗo an reedu. Ah, hari mo ka mon gaa? O woni. O yalti ɗo heɓi duuɓi jeɗi. O yalti ɗo heɓi hitaande. Hay ɗo humpiti kon to woni? Ɓe wi lammo ka baarji. Allahu akbar. Mi yahay mi yurnoyo, mi ɗaɓɓita haa mi ronka ɓiɗɗo pullo dimo ɓiɓɓe ɗiɗo. Mi yahay ɗi baarji mi yurno kene yimɓe ɓe ñinna mi biro son yurnike ɗo ɓe sagata ɓe fiɗay on kaaƴe. Oyo nene. Mi jokki ɗon haa mi tawi marsata. Min ni mo hannde ko men tampi wo, ko men tampi. Si menen ɗo men hiɓɓondiri, hay si ko haa ko men waafoyi, men yeey, men yeey. Men heɓay hiraande. Gonga. Men wona ɗo haa o heɓa faalaaɗo mo. Kono woni. Si o heɓi jooni faalaaɗo mo, o okkitiraama. Eyo. O waaway tambaade lan min yummiraawo on. Kono o jaɓaali ɗum ɗon. Jaɓaali. O yeeɓa to woni ɓe formi groupe on. Tawi hannde kadi marsata. Kono woni. Tawi sa wowli o nanata, o nanay kono o huutorta. Gonga. Ɗon noon si fay kuma tanki ko hiwata ngesa ko tanki colli ɗin no arde tawa mba. Si ngesa mban wiiri tawoy colli ɗin a hunnanen? O nene. A hunnanta si na wano an julɗo Allah ɗo ni ɓa Allah waɗi on faalama min wallitaade. Eyo. Hara yo Allah okke kutu e poolal. Allah. Jiwoy koy ka baarji ɗon. Yo Allah okke kutu e poolal ɗum ɗo, naa ko gasi ka men Lagine. Awa nene. Ko ɗum jiiɓi Lagine. Wonaa lamɓe ɓen jiiɓi Lagine, ko ɗum ɗo. Si Allah weltanaaki ma, kon no gasirta? Gasata. Gasata. Ko ɗum ɗon nene. Awa nene am. Awa. Ɗo andi ɓe ñuumen no yaaji. Ah. Kono so yimɓe ngari men toɗɗike on, ko ɓay ko yummaame. Ko ɗum nene. Haray on yaafanto men. Gasina. Men wattodo e makko. Eh. Haray so wii men dogii, men dogii ko ɓe wi'i toon fof, men arii han ka mooɗon. Men nganndaa ko woni ko hikka goo men arii ɗo. Pellet, haray min toon men jeeja on. Yo wallito men yo nene am. Si Allah jaɓi nene. Wallitee lan yo nene am. Awa nene. Ko ɓiɗɗo mo. Ko ɗum. Ko geɗaljo mo. Ko ɗum de. O waɗi bonnereeji buy. O wi'i ka mawɓe makko ɓen o tawraali en ɗii ɗoo piiji. Ne. O yo sinci ɗum ɗo. He, mo. Toroɗen Allah yo Allah yaltin mo. Allahumma amiina. Nan nene. Amiina nene. Jiwo. Allahumma amiina. Hiɗa anndi a waɗii boneeji buy ka? Hiɗa anndi a waɗii boneeji buy ka? A hiiɗo en arii, kono a waɗii boneeji buy. Ko nembiro maa pet waawi jaɓude men tinna. Parce que non wonaa salaare famille luttuɗo. Sa wii kaawu maa dartike inni e yaltu gaa, ko kuuɗe maa ɗen, gonga ka fenaande? Gonga ka fenaande? Parce que ɗii piiji ko jokkuɗaa, hara a aybinii ɓeynguure maa nden. En ndasiɗa faamude. Julɗo jokkataa ɗii piiji ko jokkuɗaa ɗin. Haray non jooni ko haalduɗen kon hekki hanki, hanki e hannde. Ko e hoore honɗun haalduɗen? Hoore honɗun haalduɗen? Ko honɗun mi yewti on, ko mi yaani on, ko honɗun haalduɗen, fottuɗen? Ɗo men so ngartiri men naawani men ko saare. On ɗon ñinno. Jooni non, ko honɗun miijiɗaa waɗugol an? Ko ɗum ɗon wiɗo. Honɗun mi inni, fillito mi nana moƴƴa. Ɗum ɗon ɗon so ngartiri men naawani men ko saare. Naami on ka saare ka? On yahay ka saare golle. Kono wonaa yo mi hiw on ka baaruuji. An non a waaway waɗde ɗum ɗon? A ninsi ko waɗɗaa kon ka a ninsaali? Ninsi. A ninsi? A ninsi? A fodii lan, a hersintaa ɓeynguure maa nden aduna. A fodii lan yo men tuuban famille on, ɓe wallitoo men, tabitaa ɗoo ɗe hara nokku a yahaali, seedaa e worɓe few, seedaa e baarji few. Tabitaa men, walla maa heɓaa golle, gollaa ɗun ɗon, préparer avenir maa on. En faltondiri, a jaɓii? Awa. Musidɓe, onon wonɓe suivre de assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ko wonti ɗo, men salmini, men weltani, ko muraadu moƴƴuru. Haray ɗoo, c'est juste pour vous donner un avant-goût, pour vous dire que nous sommes venus présenter nos excuses auprès de la famille, voir comment est-ce que la famille va l'accepter à nouveau pour qu'elle puisse vivre avec sa famille, hein, et que l'ONG vienne en aide pour que définitivement qu'elle quitte les bars, elle va venir recommencer sa vie normale auprès de sa famille. C'est vrai qu'elle est en état de famille, elle est enfant d'abord. Elle est enfant, elle est en état de famille. Mais elle doit revenir en famille. Si la famille accepte, on va vous revenir tout à l'heure pour vous donner, Inch'Allah, l'émission finale, hein, pour vous dire que c'était woni, mais wali, mais wali. Allez, de toute façon, j'attire l'attention de nos partenaires pour que vous m'aidiez, pour qu'elle puisse recommencer son travail au plus vite que possible. Allez, golle maa ko non? Pâtisserie mon no gollude. Pâtisserie, pâtisserie, oui, d'accord. Mais est-ce que no maamu tawata hino wondi e nafoore, hein, on sait pas tout ça là. Voilà, donc c'est compliqué. Et a faalaaka waɗde teelayaagal? Hiɗa faalaaka? Je pense qu'elle peut faire la couture, hein, dans un centre de formation. Haro hen to diplôme makko on, pour qu'elle puisse faire son travail. Inchallah, jooni si tawi woni men inscrire ma e centre de formation, si ɓeynguure nden jaɓanii men, haray ɗa wakkili yaa surraa men, surraa hoore ma, surraa famille ma on, yahaa ka golle, wakkiloɗaa, artaa ka suudu. C'est vrai? Bien. Et les, mes amours, on va marquer la pause, le temps pour nous entretenir avec la famille. On va vous revenir. Musidɓe, haray alhamdulillah rabbil alamina, ça n'a pas été facile, on dit alhamdulillah. Finalement, on s'est entendu avec son oncle, voilà, qui franchement au début ne voulait vraiment pas entendre de la fille, et parfaitement il a raison. Sa tawi a ronku maîtrisugol, haray ɓiɗɗo jaajama, ko walaa jaɓude no satti, parce que haray piiji ɗi welaa fii. Kono alhamdulillah rabbil alamina, haray woni ko ɓe newnani en, ɓe jaɓani en, ɓe weltori kadi golle men ɗen. Et surtout ko arɗen kon ka maɓɓe, haray ɓe holli wonnema jiwo no waawi wontude ga, haray ɓe wallitoto en tampagol mo. Si tawi dow woni o foltaaki ɓe non warruno non, o nangi laawol, o yehi heɓi hitaande walaa ɗon, haray no huɓɓini. Musidɓe, haray wallindiren. Ce que je veux maintenant, celle-là, on va l'inscrire dans un centre de couture. O nani hari ko pâtisserie woni waɗde. Jooni men faltondiri fii yo yahu o fuɗɗo mecce ɗen. Mecce ko honno? Ko waɗi ko couture, o heɓa diplôme makko on, hara o waawa ƴettugol hono makko en charge. Nden mbiɗo hara en faltondiri. Awa, en gooto nene, meɗen weltani on kadi. Awa, awa. En weltondirani. Awa, awa. Haray ko non woni. En gooto. Awa. Donc, il faut pas se sortir son nom parce qu'il n'est pas caché. Donc, grand haray on jaarama nan. Ok. Non, c'est bon, on ne prend pas. Haray on jaarama nan. Haray en faltondiri donc. Ok, non, en faamondiri. Ok. C'est vrai. Ok. On va souhaiter bonne chance à notre prochaine vie. Awa, awa. Voir comment ça marche. Haray yande mi tori to mi jeeji on. Minen tori on mballal. Wallitee men o tabitanaani. Ok, c'est vrai. Hara on haaɓaali, on somaali, onon kan ante piini fof koddiri e Allah. No gasa si a tawi woni Allah muuyi yo hattu ɗo, o saray ko ɗo woni hattude. Minen kadi on va faire appel à nos partenaires, fii yo ɓe wallu men janngo e terrain on. Si Allah muuyi, men no amo kisa, men winnda mo ka centre de couture, o waawa fuɗɗagol golle makko ɗe. Haray ko ɗum woni faale amen on, na? Ok, pas de problème. Haray ko non woni, mi name wannay mo fow, kono bew taaga amen on ko huɓata kon, haray mi waawi mo tambitaade haa o jibina, wanda hin o hutti hoore makko e jam moƴƴere, surtout kadi o continue golle makko ɗen. Ok, nous sommes ensemble. Awa, nene, on jaaraama nan. Albarka nene. Albarka nani. Jaaraama, yo Allah waɗu barke e golle mon ɗe. Amin. Jiwum. Ɓeydu wallude. En faltondirii, a jaɓii, naya yaltuɗo ka, janngo bimbi à la première heure. Men arante, men naɓa ma ko gollata to. A nani? A jaɓii? Musidɓe, imaginez-vous. Elle n'a même pas d'habit. Regardez. Hoore jindo maɓɓe no fow. Pas d'habit ni rien. Même un téléphone, elle n'en a pas. Ça fait vraiment pitié, c'est un enfant. Elle n'a que ses, heɓi duuɓi 16. Non, elle a dit 14 ans. Vous vous imaginez? Elle n'a que 14 ans. C'est que c'est pas facile. Allez, mais on va ensemble, on va conjuguer le verbe pour soutenir cette fille. Elle va vraiment faire sa formation en couture. Elle va s'installer dans sa famille. Mi weltanike ɓeynguure mum no fof, Neene. Hara yo Allah yoɓ on ko moƴƴina, Neene. Albarka, Neene. Kadi yo Allah yoɓ on ko moƴƴi. Allahumma amin, Neene. Ko ko walluɗon mi ɗo ko annde njande ittanɗon mi ɗo. Awa, Neene. On njaaraama, yo Allah yoɓ on. Allahumma amin. Miɗo weltani on, miɗo du'ani on. Awa, Neene. Yo Allah wonu ballo mo ɓuri ni. Allahumma amin, Neene. E ko ko mi aanirno ittanɗaa mi ɗo, Neene. Barka, Neene. Hari fii o no aaninin mi. Barka, Neene. Barka de, Neene. On njaaraama buy. Yo Allah wallu en, Neene. Allahumma amin. Allez, mesdames, messieurs, ça fait plaisir de vous présenter cette belle image, hein. Une image qui prouve à suffisance que c'est pas facile de faire les choses. Mais quand tu tiens bon, Dieu va te protéger avec toute ton équipe. Assistance humanitaire, c'est pour tous les Guinéens, sans exception. Cette fois-ci, mission accomplie, hein. Pour une première, vous le voyez en image. Donc, elle va s'installer en famille. Et quant à nous, membres de l'ONG, ses partenaires, on viendra au secours pour l'installer demain, Inch'Allah, dans un centre de formation. Et pourquoi pas aussi l'assister pour ses petits besoins. En tout cas, tout ira bien. Prenez bien soin de vous. Bonsoir, auditeurs.